Zwaren-ken wid d-icetlen deg At Ṭnun. Akken i amesbaṭli ad yemḥu lǧerra n wegdud, tamezwarut-ines akk ad s-yekkes ccfawat, ad tt-yemḥu ɣer lǧedra. Ayen yellan d aẓar ad t-yesserku akken i ur d-yessemɣay ara, ur d-yettak ara ixulaf. Ayen yellan d aẓar ad t-yegzem, ad s-iɛiwed ttelqim. Mi s-tettwakkes ccfawat i wegdud, ad yefk timest i yal adlis ara s-iwehhin abrid ɣer tsura i d-itellin tiwwura, iṭij ara d-icerqen ɣef tidet. Syin akkin, ad d-sersen lɛib d lɛar ɣef iṛebbiten i t-yesbedden, ad ɣzen aẓekka i yal irebbi ara d-isekflen idles, takemmamt i yal imi ara d-yinin awal ɣef umezruy, yal iseɣ ara d-yinin tidet ɣef lekdeb yeqqlen d agellid. Kulci ad yuɣal d lbur, kulci ad yuɣal d ilem. Gar yilem d lbur, anaɣur d wesyax, ad s-id-arwen Ṛebbi d ajdid, winna ara yesbedden tilisa n ṭṭlam, anajel d ddɣel ara yeqqlen d aḥdid i tafat. Mi yeqqel kulci d lbur, yekker unajel di ccfawat, ad s-ẓẓun idles d ajdid deg iḍerfan kerzen waklan yeqqlen d imusnawen, imusnawen i yezzin aɛrur i yiṭij, widen i d-ittagmen ddɣel di tkesmin. Aklan-agi qqlen d tamlalt i tmusni, ad s-id-arun taktabt ara yiḥfiḍ. Taktabt d yiwet kan, d tin kan, ulac tayeḍ. Ɣer tizi-a, agdud-nni yellan d aḥuṛi ad yettwelqem d ajdid, ad s-mlen annar, ad s-t-id-ḍerrin, akken ad iddu d aqfaf i umezruy s bɣan, d ikerri i lɛid s rebḥen i wiyaḍ, ad yuɣal d lexyal di tudert n wiyaḍ. Ɣer taggara-agi, agdud aḥuṛi ad yettu d acu-t, anisi i d-yekka, ula d wid-nni i s-id-yezzin ad qqlen ad t-ttun. Ad t-ttun amzun akken ur yelli.